Akka durot jabai. De, ready? One, two, three. Obo, obo. Hello, babe ma bolok, aro ekkan ekdom nuo dol video loi ecchong toma idu. Te begottun ekko bekkunore welcome janang aro ek polla mor YouTube channel-ot. Te ecche ami ekkan aro ekkan aje jebara jinis guribatte jer. Henanne aje jebara jinis. Ecche olode mui first, mane hi hom, ecche olode ami first ekko music video banebatte jer. Jibe nahi geyede olode Raju Chakma. Ei je screen-anot didonge sibe olode tar YouTube channel-o. Te screen-anot didonge photo-bo sibe olode Raju Chakma Boro Panchurittun. Te ei je ibe olode amar hero-bo. Ecche music video-bor hero-bo ete olode Orion Chakma, teyo Boro Panchuri one-ottun. Te aro olode amar ekko rajjo age, teyo dress uri loi, mane ama heroine-o, teyo ekkena saje loi, saje suje ta banana start guribonge ai. Hintu mor life-ot first time enani doronor music video banebatte jangotte. Ibe olode ami jot guri olode mui aro olode amar heroine-o sponsor guritte ai. Mane, mor life-ot first time mui enani doronor gurinei music video banebatte jangor. Te dol obo na no obo sen do guarantee gurinei hoi no parongor. Jai hok, dol hok, dol no hok, jiddur pare ami chesta guribong. Dol gurinei rochona no goccho. Hette amar ekkan dol camera-yo nei. Mui jen doi mane hi hom vlog banang, se camera-gan doi, mobile-an doi mui ecche ei music video-bo banebatte jangotte. Ebo song camera-yo juri no pari, onyo hissu ekkan juri no pari senotte. Ekka ekku hoito bul oi pare, dol no oi pare. Jai hok, jiddur pare ami dole dale degebar chesta guribong. Edo! Ejani dole na noi. Mui Omor Bikash Chakma, te se loge aro Raju Chakma. Ami tinjone milinei mili ekko YouTube channel hulibatte chesta guritte ai, mane hi hom, music video bej gurinei olode sot olode bana music video banebatte ai. Te e Dar Studio ami ekko nuo YouTube channel hulibatte jer. Ibe olode tomare screen-anot degongotte sibe olode amar YouTube channel-o logo-bo mui banebatte ai. Olode Dar mane olode DAR, Doyegor, Omor Bikash, Raju gurinei ai de. Tinjone milinei hette ami ei haman guribatte jer, ei bor haman guribatte jer senotte. Tino jono nangani thebatte ibe Dar Studio gurinei ami nang dibatte jette ai. Jebonge ai, judi tumi raji ole mane ai. Te amar ei heroine-o ye te olode, te olode. Te olode, ta nangan olode Suroja Boro, teyo jo Boro Panchuri one-ottun ai. Te olode sigonottun loi are naji jane, e jabot jidukko Boro Panchuri naji habil elak, mane hi hom, agon, sigunore jo prai te mane hi hom sige diye, naj sige diye ai. Te senotte ecche e talloi ami olode dijone ei gitto sponsor guritte ai. Jai hok, dol oi no oi, dol ok, dol no ok, chesta guribong ami jiddur pare. Te iye dol no ole ekkena hoyo, amar hi bul oye nahi, comment section-ot turi di hoyo, ami se bulani next time bul no oi para guri no suddo guri para. First time abada abada. First time abada abada. Video bane short video. Judi dol po, like, share, comment guri dibe de ai. Igun jigun nahi video banar sigun bekkun mor sigun de. Noi, noi, noi. Noi, thok ekko noi, se thok. Iyottun paribo. Na, na, no lagibo. Iben ekkena nola dik de abo, ekko, stabilization an on guri peyong de. Ekka gura, gura bo de ai. Indittun gorim be. Na, hindittun ole dol no degede. Hindittun. Are ekka indi ebe nai. Deba ejo. Oye, oye. Tumi acting gori gori ajo. Oh, guys, oda aro ekko shot lo jette, aro ekko. Ei, iba olode hero bo, bego bhai, te tomare dege dong. Ei, ama ekko rajjo. Chin dei boi. Ei, sure ebe da tui. Andar degede, ei saba gule je andar degede. Borong so rodot gorile dol obo de. Ei, do. Ei, ei, te ekdom dol degede. De, ja, ja. De. Tomare do ekkuno benne hottabo purelongoi, mane gittor, gannor bego last hottabo purelongoi, hintu amar je first hottabo elo sibe ebo song bagi roye, sibe ekkuno ami shooting gora jette ai. Te tomare je hoyong bego hoitte ami tinjon milinei ekko YouTube channel hulibatte jer gurinei. Se Dar Studio gurinei nangan dibong ami. Te senor olode Omor Bikash Chakma, tumi do tare sino obole, iye te olode Omor Bikash, amar Boro Panchuri rapper bo ai. E te aro olode Raju, Raju te do ekkuno idu nei, te Kamalanagar jeye ekkan hamotte, senotte. Ekkuno te sutto ami mane hi hom Thanjangot shooting gora jette ai. Amar actor hero bole heroine ebo song noi jon, tarare bacche age. Hanakkon pore ja duribonge ai. Te tumi do mottun bej jo tare sino obol Omor Bikash Chakmare, teyo bohut dol dol git gai. Taro balukko git agon, mane hi hom amar banebar age plan. Bobissotedi aro se peba ei gitto je jai. Te aro hi hora ene bai. Te ekkuno ama manuchun bekkun lungi lakki. Ei je ibe olode amar heroinor hero bo hombe ai. Real hero bo olode ai. Te ibe olode tara family bo. Te bekkun somajjegun ecche, igun bekkun jette ai. Thanjangot shooting gora. Jai hok, sebonge ai aro. Bah, oi, bah, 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 bah. Hey, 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 hey. Ibe ole actor bo ai de. Ready? One, two, three. Ei, eta horai de, eta boro de. Oi, oi. Oni? Iya, kene mero, kene mero, oni. Ei, erokom kore, horai. Iya, kene, ini to dai, koto gulo de, lo ini, ini. Ama actor-o cho leda oye, ama heroine-o. Ja, ja, ja. Leda oye, songsar leda oye. Honorogam shooting purelong. Aro helle benne hoi ekko shot, jigun nahi bul oyon, sigun lobongoi. Te se poredi te editing tiditing thebo. Jittur pare jadi gurinei upload guribar sem ei music video bo. Te aja gorong tomattuno gom lagibo. Tumiyo je mane hi hom support guriba amare, henjan oi, henjan noi. Te tomare do hoyong bego patte yo. Hono hissu ekkan dol camera yo nei. Hono hissu onyo facility o nei, bana ekkan olode simple phone doi. Mui jendoi vlog video banang sendoi. Te jittur pare ami gome dale degebar chesta gorilong haje. Te obo salene ecche video bo yo thum guri dim, jittur pare jadi guri degabale chesta guribong. Patturu turu.